Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. မၼ်းၼႆႉ သႃႇၵရိတ်ႉ 1387 တူဝ် သႃႇသၼႃႇ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ 2569 တူဝ်။ မၼ်းၼႆႉ ၼိုင်ႈႁူဝ်ၼႃႇ မၼ်းၼႆႉ 19 ဝၼ်း ဝၼ်းၵျႃႇသပတေး ယၢမ်းတူၼ်ႈၼႃႇမႂ်ႇ ပုတ်ႉထၵႃႇတူဝ် ၶၼ်ႇသမ်ႇ မၼ်းၸဝ်ႈ ႁဵတ်းၼႃႈႁဵတ်းႁူဝ် ၸဝ်ႈဢလူႇတၵႃႇသီႇ တင်းလုၵ်ႈမၼ်းၶဝ် တင်းပီႈတင်းၼွင်ႉ ႁူမ်ႈၵၼ် ႁဵတ်းႁၢင်ႈ မႁႃႇတႃႇၼ လူႇႁူဝ်ၼၢင်းသၢင်ႇတူႈ ၶဵင်ႇသၢင်ႇၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ လူႇလဵၵ်ႉလူႇလၢႆး လူႇၶုၼ်လိူင်သၢင်ႇၵၢၼ်း ႁဵတ်းႁၢင်ႈ မႁႃႇတႃႇၼ ဢဝ်ၵႃႈ ငၢႆႈၼမ်မႂ်ႇ ငၢႆႈတြႃး ငၢႆႈပွင်းလူၺ်ႈ ငၢႆႈတၶႆႇတူဝ်ႁူဝ်ၼႆႉ ၵႃႈၼႆႉၵေႃႈယႃႇ ပွင်းလူၺ်ႈဢၼ်ၼႃႇ ၽႂ်ၵႆႉယွၼ်းသူးပလႃႉ ယွၼ်းသူးပိတ်ႉၸေးၵပုတ်ႉထ ၶၼ်ႇသမ်ႇ ယွၼ်းသူးဢၵ်ႉၵသႃႇဝၵ မႁႃႇသႃႇဝၵ ယွၼ်းသူးၵီႈ ပွင်းလူၺ်ႈမႃးၶဝ် သူၸဝ်ႈမႄႈတူဝ်ႁေႃတူဝ်ယူႇ တူဝ်ႁူဝ်ႁႂ်ႈတႁႆႈၶႂ်ႈမႃး ၼၼ်ႉၼႆသေ ပွင်းလူၺ်ႈတြႃးၼႆႉၵေႃႈယႃႇ ၶဵင်ႇသႅင်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း တႃႇၼၵထႃႇၼႆႉ ႁူႉၸီႉၶႆႈၸီႉဝႆႉ တႃႇၼင်ႇ သၵ်ႉၵသ သေႃးပႃႇၼင်ႇ တႃႇၼင်ႇ ပႃႇထေယမုတ်ႉတမင်ႇ တႃႇၼင်ႇ ဢုၸုၵတႃႇမႅၵ်ႉၵင်ႇ တႃႇၼင်ႇ မွၵ်ႉၶပတင်ႇဝရင်ႇ ၼႆသေ ဢၼ်သူၵူႈ သူၵူႈ တႃႇၼၵထႃႇ ၼႆသေဝႃႈ ဢမ်ႇမႃးမႄးၶၢမ်ႈပႃႇလိၼႆႉ ႁူႉၸီႉၶႆႈၸီႉဝႆႉၵႃႈ ဢၢႆႈၵေႃႈ ႁဝ်းဢမၼ်းၵႃႈၼႆႉၵေႃႈယႃႇ ဝႃႈႁႂ်ႈၼႄၼႆႉၵေႃႈ တႃႇၼင်ႇ သၵ်ႉၵသ သေႃးပႃႇၼင်ႇ သေႃးပႃႇၼင်ႇ လွင်ႈထမ်ႇမတႃႇ လွင်ႈဢလူႇ လွင်ႈတႃႇၼၼၼ်ႉၼႆႉၵေႃႈယႃႇ လွင်ႈဢၼ်ႁႂ်ႈဢၼ်ပၼ်ၼၼ်ႉၼႆႉၵေႃႈယႃႇ သၵ်ႉၵသ သေႃးပႃႇၼင်ႇ ပိူင်ပဵၼ်ႁဝ်းၼႆႉ လူႇတၢင်းဝၢင်းတၢၼ်းၼၼ်ႉၼႆႉၵေႃႈယႃႇ ၵႃႈသင်မၼ်းၼႆႉ တူၺ်းၼႄႇၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်း ၵႆႉႁူၵ်းလႆႈၶိုၼ်ႈမိူင်းၽီၼၼ်ႉၵေႃႈ ၼမ်မႃးတူၺ်းၼႄႇ လၢႆးပိူင်ၵႃႈၼႆႉ ႁဝ်းၶိုၼ်ႈမိူင်းၽီၼႆႉၵေႃႈယႃႇ ႁဝ်းတူဝ်ႁဝ်းၼႃႇ ႁဝ်းမိူင်းၵၢင်မႆႈႁဝ်း လေႃးၽႃႉ တေႃးသႃႉ မေႃးႁႃႉ ႁဝ်းၼမ်ၵႃႈယႂ်ႇၵႃႈၵႄႇ တၢင်းႁႃႈ တၢင်းတၼႃႇၼႆႉ ႁဝ်းယႂ်ႇ ပေႃးယႂ်ႇၵႃႈၼႆႉ ၵႃႈၼႆႉၵႄႇ ႁဝ်းဝႃႈၼၵ်း တၢင်းဢၼ်ၼၵ်းၵႃႈၼႆႉၵႄႇ ၵႃႈၼႆႉဝႃႈပဵၼ်ၼႆႉ တၢင်းဢၼ်ၼၵ်းၵႃႈၼႆႉၵႄႇ ဝႃႈၸူမ်း ဝႃႈလမ်ၵႃႈတႂ်ႈ ၼႆႉၵေႃႈ တၢင်းတႃႇၼၼႆႉ သီႇဝႃႇၼႆႉ တႃႇၼင်ႇ သၵ်ႉၵသ သေႃးပႃႇၼင်ႇ တႃႇၼင်ႇၼၼ်ႉၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းႁႂ်ႈပိူၼ်ႈပၼ်ပိူၼ်ႈၼၼ်ႉၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းလေႃးၽႃႉၼႆႉ ဢူဝ်ႇပူဝ်ႇၸိတ်ႉၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းႁႂ်ႈပိူၼ်ႈပၼ်ပိူၼ်ႈၼၼ်ႉသေ ပႃးလိူင်ႈၵေႃႈၶႂ်ႈ ပႃးလိူင်ႈၵေႃႈႁႂ်ႈ ဢဝ်မႃးဢူဝ်ႇပူဝ်ႇၸိတ်ႉၵၼ်ၵႃႈ ဢၼ်ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼႆသေ ႁဝ်းႁႂ်ႈပိူၼ်ႈပၼ်ပိူၼ်ႈၼၼ်ႉၼႆႉၵေႃႈ ၵႃႈသင်မၼ်းၼႆႉ တူဝ်ၼႆႉၼႆႉၵေႃႈ ၵႆႉႁူၵ်းၵႆႉမိူင်းၽီၼၼ်ႉၵၼ်ၼၼ်ႉ ၵူၼ်းႁဝ်းၼႃႇ ႁဝ်းမိူဝ်ႈပႃႈၼၵ်းၼႃႇ ႁဝ်းၶိုၼ်ႈၵႃႈၼိူဝ်မႃးပဵၼ် ၶိုၼ်ႈၵႃႈၼိူဝ်မႃးပဵၼ်သေၼႃႇ မဝ်ႇၵိတ်ႉသေၼႃႇ ႁဝ်းၶိုၼ်ႈၵႃႈၼိူဝ်ပဵၼ် ဢၼ်ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼႆသေ ႁဝ်းၶႃႈလႂ်ၵေႃႈ ထၢပ်ႇသၢင်ႈပႃႇရမီႇ တႃႇၼပႃႇရမီႇ လူႇတၢင်းဝၢင်းတၢၼ်း ႁႂ်ႈႁႂ်ႈပၼ်ပၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းၵႆႉႁူၵ်းၵႆႉမိူင်းၽီ ၶိုၼ်ႈႁူၵ်းၵႆႉႁၢင်ႈၸႃႉ ၶိုၼ်ႈႁူၵ်းၵႆႉမိူင်းၽီၼၼ်ႉၵၼ်ၼႃႇ တူဝ်ၼႆႉၼႃႇ ဢၼ်ၵေႃႈ ဢုပမႃႇ ဢမၢၼ်ႇၼႆႉ ၸဝ်ႈပိင်ႇၺႃႇသီႇၶဝ် ႁူႉဝႆႉၶႆႈဝႆႉ ၸဝ်ႈသႃႇသၼႃႇၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်းမႂ်ႇ ၸဝ်ႈဢၼႃႇထပိၼ်ႇၶဝ် ၼၢင်းဝိသႃႇၶႃႇၶဝ် ၶႃႈလႄႈၼႆႉ သွင်ၶႃၸဝ်ႈၼႆႉ ဢမႃႇၶၢမ်ႇ ၸိုဝ်ႈသႃႇသၼႃႇၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း ၵူႈၵႄႈႁၢင်ႈပၢင်သႂ်ၼႆႉၼႆႉ ၼႂ်းပဵင်းမႂ်ႇၵႃႈ ၼၢင်းဝိသႃႇၶႃႇၵႃႈ ၼႂ်းပၸႂ်မႂ်ႇၵႃႈၼႆႉၵေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉ ဢၼႃႇထပိၼ်ႇၶဝ် မိူင်းမိူင်းပွင်ပွင် ၸွင်ႇမႂ်ႇ လူႇလူႇတၢင်းတၢင်း ၸဝ်ႈပုၼ်ႈၸဝ်ႈယႁၢၼ်ႇသင်ႇၶႃႇၼႆႉၶဝ် မိူင်းမိူင်းပွင်ပွင်ၵႃႈ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၶဝ်ၸဝ်ႈ ထၢပ်ႇသၢင်ႈပႃႇရမီႇသေ တႃႇၼ ၵုသူဝ်ႇ ဢၵျူဝ်းၼႆႉၶဝ် ယႂ်ႇသေ ၶဝ်ၸဝ်ႈၼႆႉ တူဝ်ၸိုင်ႈငၢႆးၵေႃႈလႄႈ မိူဝ်ႈၽီမႄႈၶဝ် ၸၢမ်းၸႃႉသေ ၶိုၼ်ႈၵႃႈၼိူဝ်ၵႃႈသၼ်ႇ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼႆသေ တႃႇၼၼၼ်ႉၼႆႉ ၵႃႈၼႆႉၵေႃႈ ၵႆႉႁူၵ်းၵႆႉမိူင်းၽီၼၼ်ႉၵၼ်ၼၼ်ႉ ဝႃႈတူဝ်ၼႆႉ တႃႇၼင်ႇ သၵ်ႉၵသ သေႃးပႃႇၼင်ႇ တႃႇၼင်ႇ ပႃႇထေယမုတ်ႉတမင်ႇ။ တႃႇၼင်ႇ ပႃႇထေယမုတ်ႉတမင်ႇ ၼႆၵေႃႈ ႁဝ်း လူႇတၢင်းဝၢင်းတၢၼ်း ႁႂ်ႈႁႂ်ႈပၼ်ပၼ်ၼႆႉ ၵႃႈသင်မႃးၼႆႉ တူဝ်ၼႆႉ ၼႆၵေႃႈ ႁဝ်း ပုတ်ႉထၽႃႇသႃႇႁဝ်းမႃးၵေႃႈ ၸၢတ်ႈၼႆႉ ၸၢတ်ႈၼႃႈၼႆႉ ႁဝ်း သင်ႇသႃႇရႃႇၼႆႉ ႁဝ်းယင်းၸၢတ်ႈ သင်ႇသႃႇရႃႇၼၼ်ႉၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းဝႃႈၵေႃႈၼႆႉ ၶၢမ်ႈပႃႇလိမႃး ႁီႈႁီႈယၢဝ်းယၢဝ်းၼႆႉ သုတ်းသုတ်းသၢႆသၢႆမႃးၸၢင်ႈၸၢတ်ႈ ဢၼ်သုတ်းသုတ်းသၢႆသၢႆမႃးၸၢင်ႈ ႁဝ်း သင်ႇသႃႇရႃႇၼႆႉ ၼႆႁဝ်းၵေႃႈၼႆႉ ၸၢတ်ႈႁဝ်းၼႆႉ မႃးလႆႈၼႆႉ ၵူႈမႃးၵႃႈ ႁဝ်းၽႂ်ၵေႃႈဝႃႈမႃးပဵၼ် ၵဝ်မႃးလႆႈၼႆႉ တသုတ်းၼႆႉ မႃးလႆႈၼႆႉ ႁဝ်းတၶဝ်ႈၼိပ်ႉပၢၼ်ႇၼႆႉ ႁဝ်းၽႂ်ၵေႃႈလႆႈဝႃႈမႃးပဵၼ် ဢၼ်ၵေႃႈလႆႈတၢႆၵႃႈ ပဵၼ်ၵူၼ်းၵႃႈ ပဵၼ်ၼိူဝ်မိူဝ်ႈတရိၵ်ႈသၢၼ်ႇၵႃႈ ၵႃႈငၢႆႈလၢႆၵႃႈ မႃးလႆႈၵႃႈပဵၼ်သထေးၵႃႈ မႃးလႆႈၵႃႈၶိုၼ်ႈမိူင်းၽီၵႃႈ မႃးလႆႈၵႃႈၶိုၼ်ႈမိူင်းသၢင်ႇၵႃႈၼႆႉ တႄႉၼႆႉၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းဢၼ်မၼ်းၼႆႉ မၼ်းသၼ်ႇၼႆႉၶႅၼ်းၵႃႈ ဢၼ်တၢႆပဵၼ်ၵူၼ်း ႁဝ်းတၢႆပဵၼ်ၽီၼႆႉ ႁဝ်းၵေႃႈယွမ်းလွင်ႈသၼ်ႇၼႆႉ ပႃႇသႅၼ်ႇတဵတ်ႉသ် ယွမ်းလွင်ႈသၼ်ႇၼႆႉ ၼႆႉၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼႆသေ ႁဝ်းသင်ႇသႃႇရႃႇမႄႈ ႁီႈႁီႈယၢဝ်းယၢဝ်းၼႆႉ ႁဝ်းမႄႈၵႃႈၼႆႉလႃႈ ၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်း လႄႈသွၼ်ႉပၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းဝႃႈ ၸရိၵ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းလႃႈသၼ်ႇၼႆႉ ၸရိၵ်ႈတၢင်းၵႅၼ်ႇၼႆႉ ဢွၵ်ႇၸၢၵ်ႈငိုၼ်းၶမ်း ပဵၼ်ၵူၼ်းၼၼ်ႉၵေႃႈၼႆႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းၼီႈၵူၼ်းၼမ်ၵႃႈ ၼႆၵႅၼ်ႇငိုၼ်းဝႃႈၵႃႈ ပဵၼ်ၽီၼၼ်ႉၵေႃႈၼႆႉ မိူင်းၽီမႄႈၼႆႉ ၸမ်ၵႃႈ ဢၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းလွင်ႈဢၵျူဝ်း လွင်ႈၵုသူဝ်ႇ ဢၼ်ၽြႃးၸဝ်ႈထၢပ်ႇဝႆႉ သၢင်ႈဝႆႉၼႆႉသေ ၼႆႉၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼႆသေ တႃႇၼင်ႇ ပႃႇထေယမုတ်ႉတမင်ႇ ႁဝ်းၶိုင်ႈလီ လူႇတၢင်းဝၢင်းတၢၼ်း ႁႂ်ႈႁႂ်ႈပၼ်ပၼ် ၼၼ်ႉၼႆၵေႃႈ ႁွမ်ဝႆႉ ပူဝ်ႇဝႆႉ သင်ႇသရႃႇ မႄႈၸႃႇႁဝ်းၸႃႇၵဵၼ်ႇ ၸရိၵ်ႈတၢင်းၵဵၼ်ႇတၢင်းၼွင်ႇ ႁဝ်းပူႇမယၵ်ႉမယႃႉၼႆႉ ႁွမ်ဝႆႉ တီႈသွၼ်ပၼ်ၼႆႉ ၼၼ်ႉၵေႃႈ ၼမ်မႃးတူၺ်းၼႆႉ ယႃႇယဝ်ႉၵေႃႈ တႃႇၼင်ႇ ဢုၸုၵတႃႇမၵ်ႉၵင်ႇ။ တႃႇၼင်ႇ ဢုၸုၵတႃႇမၵ်ႉၵင်ႇ မၵ်ႉၵၼႆႉၵေႃႈ ၶုၼ်တၢင်းၼႆဝႃႈ။ တႃႇၼၼႆႉ ႁဝ်းႁႂ်ႈထပ်ႉသၢင်ႈပႃႇရမီႇသေ ႁဝ်းလူႇလူႇတၢင်ႇတၢင်ႇ သေ ႁဝ်းယုမ်ႇယမ်သေ လူႇလူႇတၢင်ႇတၢင်ႇ ႁႂ်ႈႁႂ်ႈပၼ်ပၼ်သေ ထီႇၸူၼ်ႉသုတ်းၼႃႇမႂ်ႇ ၵႃႈသင်မၼ်းၼႆႉ ဢၼ်ၼိုင်ႈၵေႃႈ ၵႃႈသင်မၼ်းၼႆႉ တူၺ်းၼႄၼႆႉၵေႃႈ ၶုၼ်တၢင်းဢၼ်ႁဝ်းတၵႃႇၼႃႇမႂ်ႇ ၶုၼ်တၢင်းဢၼ်ယပ်ႉဢၼ်ယႃႉ ၶုၼ်တၢင်းဢၼ်သုင်သုင်တမ်ႇတမ်ႇၼႆႉ မဝ်းယင်ႇ။ ၶုၼ်တၢင်းဢၼ်ငေႃႈဢၼ်ၶဝ်မဝ်းယင်ႇသေ တၢင်းဢၼ်ႁဝ်းသူးတွင်းမႂ်ႇ ၼၵ်းဢဝ်ၼၼ်ႉႁႂ်ႈဝႃႈ ဢဝ်သီႇထႃႇႁႂ်ႈသင်ၼႆႉ ၶုၼ်တၢင်းဢဝ်တၢင်း ဢၼ်ႁဝ်းတၵႃႇ ဢၼ်ႁဝ်းသူးတွင်းမႂ်ႇ ဢဝ်ၼၵ်းႁႂ်ႈ ဢဝ်သီႇထႃႇႁႂ်ႈ ဢဝ်ၸဵဝ်းထဵင်ႁႂ်ႈ ဢဝ်ငၢႆႈႁႂ်ႈသင်ၼႆႉ ၶွင်လူႇတၢင်ႇတၢင်းၼၼ်ႉၼႆႉ ဢမ်ႇမၼ်းဢမ်ႇဝႃႈတူၺ်းၼႃႇ။ ပထမၼႆႉ ၵႃႈၼႆႉၵေႃႈယႃႇ ၵႆႇႁူၵ်းၵႃႈလႆႈ မိူင်းၽီၼၼ်ႉၵေႃႈ ဢမ်ႇမၼ်းဢမ်ႇဝႃႈတူၺ်းၼႃႇ။ တုတိယၼႆႉၵေႃႈ သၵႅၼ်ႇၼႆႉ ၵႃႈၼႆႉၵေႃႈယႃႇ ႁွမ်ဝႆႉ ပူဝ်ႇဝႆႉ ၸရိၵ်ႈတၢင်းၵဵၼ်ႇ ႁၢင်ႈသၢင်ႇသရႃႇမႄႈ ႁီႈယႃႇယဝ်ႉ ပဵၼ်ၽီပဵၼ်ၵူၼ်းၵေႃႈ ႁၢင်ႈၵဵၼ်ႇ ႁၢင်ႈလူႇ ႁၢင်ႈႁဝ်းၸဝ်ႈတိုဝ်ႉၼႆႉ ႁႂ်ႈပူဝ်ႇမယပ်ႉမယႃႉၼႆႉ ဢမ်ႇမၼ်းဢမ်ႇဝႃႈတူၺ်းၼႃႇ။ သၢမ်မၼ်းၼႆႉ ၵႃႈၼႆႉၵေႃႈယႃႇ ၼၵ်းၶုၼ်တၢင်းႁႂ်ႈ မီးၶုၼ်တၢင်းႁႂ်ႈ ဢၼ်ႁဝ်းတၵႃႇတပႆႇမႂ်ႇ ဢဝ်သႅၼ်ဢဝ်သႃႇႁႂ်ႈ ၵႃႈႁူၵ်းၵႃႈလႆႈ ၵႃႈမိူင်းၽီမိူင်းသၢင်ၼၼ်ႉၼေႃႈ ဢဝ်ၼၼ်ႉႁႂ်ႈ ဢဝ်သီႇထႃႇႁႂ်ႈ ၼင်ႇဢမ်ႇမၼ်းၼင်ႇၵၼ်ၼမ်တူၺ်းၼႆႉဝႃႈ တႃႇၼင်ႇ မွၵ်ႉၶပတင်ႇဝရႃႇဝႃႈ။ သီႇဢၼ်ၼႆႉၵႃႈၼႆႉ တႃႇၼင်ႇ မွၵ်ႉၶပတင်ႇဝရႃႇ။ ႁဝ်းတႃႇၼၼႃႇ ႁဝ်းၵေႃႈ ႁဝ်းလူႇတၢင်းဝၢင်းတၢင်းၵေႃႈ ၵူၼ်းႁဝ်းၼေႃႈ ၽႃႈၵၼ်ၼမ်ၵေႃႈ ယွၼ်းသူး မိူင်းၽီႁႂ်ႈၶျၢမ်းသႃႇ မိူင်းၵူၼ်းႁႂ်ႈၶျၢမ်းသႃႇၼႆႉ ၽႃႈၵၼ်ၼမ်ၼႆႉ ဢမ်ႇၼႆသေၼႆႉ ႁဝ်းသူးတွင်း။ ဢဝ်ဢၵျူဝ်းတႃႇၼၼႆႉ ဢၼ်ႁႂ်ႈၵဝ်လူႇၵႃႈၼႆႉ တၢင်းဢၼ်ၼႆႉ ၵႃႈသင်ၵေႃႈ မႃးသူးတွင်းသေ ႁႂ်ႈလႆႈ ႁႂ်ႈၶႂၼ်ႁႂ်ႈငဝ်ႈ ႁႂ်ႈထိုင် ႁႂ်ႈလႆႈထိုင်မိူင်းႁွင်ႈၽႃႇၼိပ်ႉပၢၼ်ႇၵေႃႈတႃႇၼႆႉ ဢမ်ႇၼႆ ႁဝ်းယွမ်းလူင်းသေၼႆႉ တႄႉၼႆၼၼ်ႉၵေႃႈၼႆႉ ႁဝ်းတႃႇၼၼႆႉ ႁဝ်းလူႇဝႆႉတၢင်းဝႆႉသေ ဢၵျူဝ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ႁဝ်းႁဵတ်းဝႆႉၵႃႈၼႆႉၵေႃႈယႃႇ ၵၼ်လင်ၼႆႉ မိူဝ်ႈႁဝ်းႁႂ်ႈ သင်ႇသရႃႇႁဝ်းႁႃႉယဝ်ႉ ၵၼ်လင်သုတ်းသုတ်းမႂ်ႇၵႃႈၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၼႆႉ ဢၵျူဝ်းမႃးၶဝ်ႈဢူႈႁွင်ႉသေၼႆႉ ၶုၼ်တၢင်းမုၵ်ႉတီႈႁဝ်းၼႆႉ ၶုၼ်တၢင်းၼိပ်ႉပၢၼ်ႇၼႆႉ ႁဝ်းၼႆႉ ဢဝ်ထိုင်ႁဝ်း သူင်ႇႁဝ်းပဵၼ်ႁူႉၼႆသေ တႃႇၼၵထႃႇၼႆႉ ၼႆသေ ၶဵင်ႇသႅင်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း ႁေႃးဝႆႉၶႆႈဝႆႉ။ ၼႆၵေႃႈ ပိူဝ်ႈၼႆသေ ၽႂ်လိူင်ႇၼႆႉ ယွၼ်းသူးၽြႃး သူးၵီႈၼႆသေ ႁဝ်းဝႃႈၼႆႉ သူးၵီႈၼႆႉၵေႃႈ သူးလူင် ဢၼ်ၶႅၼ်ႇယႂ်ႇ ဢၼ်ၶႅၼ်ႇတွၼ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ယွၼ်းသူးၽြႃးသေ ဢၼ်ၵေႃႈ သၵႅၼ်ႇၼႆႉၵေႃႈ ၼႆႉၵေႃႈယႃႇ ယွၼ်းသူးပိတ်ႉၸေႇၵပုတ်ႉထ ဢမ်ႇၼႆသေၼႆႉ ၶႅၼ်ႇယႂ်ႇ ၶႅၼ်ႇယႂ်ႇၵေႃႈ ၶႅၼ်ႇယႂ်ႇ ၶႅၼ်ႇယပ်ႉၵေႃႈ ၶႅၼ်ႇယပ်ႉ ၶႅၼ်ႇႁိုင်ၵေႃႈ ၶႅၼ်ႇႁိုင်။ ၼႆႉၵေႃႈ ၵဝ်ထၢၼ်ႈၼႆႉၵေႃႈယႃႇ ၶုၼ်သႂ်ႇၶုၼ်ၶႃႈၼႃႇ သေၼႃႇ ၼႂ်းပုတ်ႉထၵႃႇလူင်သူးတွင်းၼႆႉ ဢေႇၵသႃႇဝၵ မႁႃႇသႃႇဝၵ ၼင်ႇၼႆၼႆႉ ၸူဝ်ႈၶႆႈၵိင်ႇသႅင်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်းမႂ်ႇ ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇ ၸဝ်ႈမွၵ်ႉၵလၢၼ်ႇၼႆႉ သွင်ၶႃႈၸဝ်ႈ ၶုၼ်သႂ်ႇၶုၼ်ၶႃႈ။ ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇၵေႃႈၼႆႉၵႄႈ ၶုၼ်ၶႃႈၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ မၼ်းၸဝ်ႈပိင်ႇၺႃႇတၢင်းၸၢင်ႈၼႆႉ ယႂ်ႇလူင်ထတ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼႆႉ မၼ်းၸဝ်ႈသေၶႅၼ်ႇယႂ်ႇၼႆႉၼႃႇ ၽႂ်ၵေႃႈဢမ်ႇၶိုတ်း။ ဢၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈတြႃး ပိတၵတ်ႉ ၸွင်ႇပွင်ႇၶဝ်ႁူႉႁႂ်ႈၵႃႈၼႆႉၵႄႈ ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇမႄႈ ဢဝ်ပွတ်း ဢဝ်သွတ်ႇမႃးသေၼႆႉ ႁူႉႁႂ်ႈ ၼႆႉၵႄႈ ဢမ်ႇၼႆ ပိူၼ်ႈၼႆႉပွင်ႇ ပိူၼ်ႈၼႆႉတွင်းၵႄႈ ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇၼႆႉ သေၼႆႉတွင်း။ ထၢၼ်ႈၼႆႉၵႄႈ မၼ်းၸဝ်ႈၽီၼႆႉ ၶဝ်ၵူၼ်းၶဝ်မႆႈ ၵႃႈၸီႉဢဝ်ယၢဝ်းမႃးသေၵေႃႈ ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇ ၵႃႈၸီႉၶႆႈႁႂ်ႈၼႆႉ သွၵ်ႈၵႄႈလႆႈဢၼ် တရႃးၵႄႈလႆႈဢၼ် ၼႆႉသေ ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇ ၵႃႈၸီႉႁူႉၶႆႈႁႂ်ႈ။ ဢၼ်ၵႄႈၵေႃႈ ပိူဝ်ႈၼႆသေ ပိင်ႇၺႃႇတၢင်းၸၢင်ႈၵႃႈၼႆႉၵႄႈ ပိင်ႇၺႃႇၺၢၼ်ႇၼႆႉၵႄႈ ထတ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၵႄႈ ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇ ၶႅၼ်ႇယႂ်ႇ။ ထၢၼ်ႈၼႆႉၵႄႈ ၸဝ်ႈမွၵ်ႉၵလၢၼ်ႇၼႆႉၵႄႈ မၼ်းၸဝ်ႈၵႃႈၼႆႉၵႄႈ တၼ်းၶူဝ်းၼႆႉသေဝႃႈၼႃႇ တၼ်းၶူဝ်းၼႆႉ မၼ်းၸဝ်ႈယႂ်ႇ ၼႆႉသေၼႃႇ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼႆသေ သွင်ၶႃႈၸဝ်ႈမႆႈ ဢေႇၵသႃႇဝၵ ၶုၼ်သႂ်ႇၶုၼ်ၶႃႈၼႆႉသေ ၼင်ႇဢမ်ႇၼၼ်ၼၼ်ႉသေ ၶဝ်ၸဝ်ႈၶႆႈလိူဝ်ၼႆႉ ယွၼ်းသူးၽြႃး ယွၼ်းသူးပိတ်ႉၸေႇၵပုတ်ႉထ ယွၼ်းသူး ဢေႇၵသႃႇဝၵ မႁႃႇသႃႇဝၵ ၶဝ်ၸဝ်ႈၼႆႉ ထပ်ႉသၢင်ႈပႃႇရမီႇ ၽၼ်းလႂ်ၽၼ်းၼၼ်ႉ ၶဝ်ၸဝ်ႈႁႂ်ႈသေ ႁဵတ်းမႃး ထပ်ႉမႃး သၢင်ႈမႃးသေ ယွၼ်းသူးမႃး။ ၼႆႉၵေႃႈ ပိူဝ်ႈၼႆသေ ထမ်ႇမပဒၼႆႉ ၶၢမ်ႇၵႃႇထႃႇဢၼ်ၼိုင်ႈယင်း ၶၢမ်ႇၵႃႇထႃႇဢၼ်မႂ်ႇၼႆႉၵႄႈ ဝႃႈႁိုဝ်ၼႆ ၼႆႉၵႄႈ မတ်ႉတႃႇသုၶပရိတ်ႉၸႃႇၵႃႇ မတ်ႉတႃႇသုၶပရိတ်ႉၸႃႇၵႃႇ ပတ်ႉသေႇၸေႇ ဝိပုလင်ႇသုၶင်ႇ ၸၸေႇ မတ်ႉတႃႇသုၶင်ႇထီႇရေႃး သမ်ႇပတ်ႉသင်ႇ ဝိပုလင်ႇသုၶင်ႇ။ ဢူဝ်း ပိူင်ပဵၼ်ၸဝ်ႈပိင်ႇၺႃႇသီႇၼႆႉ ၶဝ်ၵေႃႈၼႆႉၵႄႈ ပိင်ႇၺႃႇသီႇၼႆႉ ၶဝ်ၸဝ်ႈပူႇႁူႉပႃးတွင်းၼႆႉ ၶဝ်ၵေႃႈၼႆႉၵႄႈ မတ်ႉတႃႇသုၶပရိတ်ႉၸႃႇၵႃႇ ႁဝ်းမိူင်းၵၢင်ၼႆႉ မႃးၵႄႈႁဝ်းၼႃႇ ႁဝ်းယႃႇ ၵူၼ်းႁဝ်းၼႃႇ ႁဝ်းယႃႇ ၽႃႈၵၼ်ၼမ်ၼႆႉၵႄႈ ႁဝ်းၶႃႈၼႆႉၼႆႉ သၼ်ႇၼႃႇတွင်း ၵႃႈမိူင်းၵၢင်ႁဝ်း ၼႆၼၼ်ႉၵေႃႈ ဢၼ်ၼိုင်ႈ ပေႃးၶႃႈၼႆႉၵႄႈ ႁဝ်းပေႃးၼႆႉဢၼ်ၼိုင်ႈၼႆႉ ႁဝ်း ၵႃႈသင်ၼႆႉဝႃႈပွႆး ၵႃႈသင်ၼႆႉဝႃႈလူႇ ၵႃႈသင်ၼႆႉဝႃႈထီႇၸုၼ်ႉၼႆႉ ႁဝ်းၵူၼ်းႁဝ်း ၽႃႈၵၼ်ၼမ်ၼႆႉ မႃးတွင်းၵၼ်သင် ထုင်ႉထမ်ႇမတႃႇ မိူင်းၵၢင်ၼႆႉၵႃႈၼႆႉၵႄႈ ပေႃးၶႃႈၼႆႉၵႄႈဝႃႈ ႁႂ်ႈယဝ်ႉၵၼ်သင် ဢၼ်ႁႂ်ႈမႃးၼႆႉ ၼင်ႇႁိုဝ်ႁဝ်းတေၵၼ်မႃးသိုဝ်ႉၶိူင်ႈၼင်ႇၵၼ်သေ ႁဝ်း ၶၼ်ၶိူင်ႈၼႆႉ ႁႂ်ႈၵၼ်ၼင်ႇၶိူင်ႈၼႆႉ ႁဝ်းတေၼႆႉ ၼင်ႇဢမၢၼ်ႇၼၼ်ႉၵၼ်သေ ၸဝ်ႈပိင်ႇၺႃႇသီႇၶဝ် ဢလွင်းၽြႃးၼႃႇၶဝ် ဢလွင်းပိတ်ႉၸေႇၵပုတ်ႉထၶဝ် ဢလွင်းဢေႇၵသႃႇဝၵ မႁႃႇသႃႇဝၵၶဝ်ၵႄႈ မတ်ႉတႃႇသုၶပရိတ်ႉၸႃႇၵ ၶဝ်ၸဝ်ႈၼႆႉၼႄႇ ၶဝ်ပေႃးၼႆႉ သူႈလူင်းၼႆႉၼႄႇ သူႈဢွၼ်ၼႃႇၶဝ် ဝႃႈပွႆးၶဝ်ၼမ်ဝႃႈ ဝႃႈထီႇၸုၼ်ႉၶဝ်သၼႄႇ ဝႃႈထီႇၸုၼ်ႉၶဝ် ဢၢႆႈၵေႇ သူႈဢွၼ်ၼႃႇၶဝ်ၼႄႇ သူႈဢွၼ်ၼႃႇၶဝ်ၼႄႇ ထီႇၸုၼ်ႉၶဝ်ၵၼ်ၸင်ႇ သူႈလူင်းဢၼ်ၶႅၼ်ႇယႂ်ႇၼႆႉ ၼႆၼမ်ဝႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼႆသေ မတ်ႉတႃႇ သုၶ ပရိတ်ႉၸႃႇၵ မတ်ႉတႃႇၼႆႉၵေႇ ဢၼ်ၸွၼ်ႈၼိုင်ႈၼႆႉ ဢၼ်ၸွၼ်ႈၸွၼ်ႈၼႃႇၶဝ်။ ဢၼ်ၼႆႉ မိူင်းၵၢင်ၼႆႉၶဝ်ၼႄႇ ႁူဝ်သႅင်ႁူဝ်ၶမ်ႈၼၼ်ႉၶဝ်ၼႆႉၵေႇ ၶဝ်ဢၼ်ဢွၼ်ၼႆႉသေၼႄႇ ၶဝ်ဢၼ် ထုင်းၸဝ်ႈပိင်ႇၺႃႇသီႇၶဝ်ၵေႇ ၶတ်းၸႂ် ၶဝ်ဢၼ်ဢွၵ်ႇၸၢင်ႈငိုၼ်းၶမ်းလူလႅင်းၼႃႇၶဝ် တၢင်းမိူင်းဢၼ်မႃးၶဝ်ဢၼ်လႄႈ ၵႅင်ၵေႃႈမႃးၸႂ်ႉမၢၵ်ႇမူႇလီႇသေၼႄႇ ဢၼ်ၵေႇ ဢၼ်ၼႆႉ သူႈၶႅၼ်ႇယႂ်ႇၼႃႇၵေႇ သူႈၽြႃး သူႈပိတ်ႉၸေႇၵပုတ်ႉထ သူႈဢေႇၵသႃႇဝၵ မႁႃႇသႃႇဝၵ ဢၼ်မႃးၶဝ်သေၼႄႇယႂ်ႇ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼႆသေ ၸဝ်ႈပိင်ႇၺႃႇသီႇၼႃႇၶဝ် ဢၼ်လွင်းဢမၢၼ်ႇၼႆႉ ၶဝ်ၸဝ်ႈႁူႉသေၼႄႇ တွင်းသေၼႄႇ ဢၼ်ၼႆႉၶဝ် ထီႇၸုၼ်ႉၵေႃႈၼႆႉၵေႇႁႄ သူႈဢၼ်ယႂ်ႇၼႆႉ တၼ်းၼႆႉၼႃႇသေ ၶဝ်ၸဝ်ႈဢႃႇ ႁူႉတွင်းၼႃႇသေ ၶဝ်ၸဝ်ႈဢႃႇ သူႈၶဝ်ၸဝ်ႈၼႆႉ သူႈဢွၼ်သူႈဢႅၼ်ႇၶဝ် ၶဝ်ၸဝ်ႈ ထီႇၸုၼ်ႉၶဝ်သေၼႄႇ လူႉႁႂ်ႈတၢင်းႁႂ်ႈပိူၼ်ႈမႆႈ ၼႆသေ ၶဝ်ၸဝ်ႈလႄႈ ယွၼ်းသူးၽြႃး ၵႄႈၵဝ် ယွၼ်းသူးၽြႃး ၼႆၼမ်ႉၼႃႇသေ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼႆသေ ၶဝ်ၸဝ်ႈၼႆႉၼႄႇ ႁူဝ်သႅင်ႁူဝ်ၶမ်ႈၼၼ်ႉၵေႃႈ ၶဝ်ၸဝ်ႈၼႆႉ မႃးသေၼႆႉ ဢွၵ်ႇၸၢင်ႈငိုၼ်းၶမ်းၼႆႉ ၵႄႈပီႈဝႃႈၵႃႈလႃႈ မႃးၶဝ်ၵႄႈဢၼ်ဢွၼ်ဢၼ်ၼႆႉၼႃႇ ႁူဝ်သႅင်ႁူဝ်ၶမ်ႈ ၽြႃးၸဝ်ႈၼႃႇ ၶဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ထီႇၸုၼ်ႉၶဝ်သေ ၶဝ်ၸဝ်ႈ ယွၼ်းသူးၽြႃးဢဝ် ယွၼ်းသူးပိတ်ႉၸေႇၵပုတ်ႉထ ယွၼ်းသူးဢေႇၵသႃႇဝၵ မႁႃႇသႃႇဝၵဢဝ်။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼႆသေ ၶၢမ်ႇၵႃႇထႃႇၼႆႉ မတ်ႉတႃႇ သုၶ ပရိတ်ႉၸႃႇၵ ပတ်ႉသႄႇၸေႇ ဝိပုလင်ႇ သုၶင်ႇ။ ဝိပုလင်ႇ ၼႆႉၵေႃႈ ၵေႃႈၼွႆႉလူင်း ဢၼ်ၶႅၼ်ႇယႂ်ႇမႂ်ႇ သုၶ ၶႅမ်ႉသႃႇ မႃးၶဝ် ပုၵ်ႉၶၼႆႉၵေႃႈ ၼႆႉၵေႃႈ ဢၼ်ဢွၼ်ဢၼ်ဢႅၼ်ႇၶဝ် သုၶ ဢၼ်ဢွၼ် ၶႅမ်ႉသႃႇ ဢၼ်ဢွၼ်ၶဝ်ယဝ်ႉ။ ဝႃႈပွႆးၶဝ်ၼမ်ဝႃႈ ဝႃႈလူႉႁႂ်ႈၼမ်ဝႃႈ ဝႃႈထီႇၸုၼ်ႉၶဝ်ၼမ်ဝႃႈ ဢေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼႆသေ တီႈလေႃး ၸဝ်ႈပိင်ႇၺႃႇသီႇၼႃႇၶဝ် ယႃႇလွင်ႈမႃးၶဝ်ႈႁူႉတွင်းၼႆသေ ၶဝ်ၸဝ်ႈၼႆႉ ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇၶႅမ်ႉသႃႇ ႁႃႈပူဝ်ႇၼႆႉပဵၼ်ၽြႃး ႁႃႈပူဝ်ႇၼႆႉပဵၼ်ပိတ်ႉၸေႇၵပုတ်ႉထ ႁႃႈပူဝ်ႇၼႆႉပဵၼ်ဢေႇၵသႃႇဝၵ မႁႃႇသႃႇဝၵ ၶဝ်ၸဝ်ႈၼႃႇၶဝ် လွင်ႈၸေႇၸိမ်ႇၶႅမ်ႉသႃႇ မိူင်းၵူၼ်းၶဝ်ၸဝ်ႈၼႃႇၶဝ် ထီႇၸုၼ်ႉၶဝ် ႁႂ်ႈၶဝ်လူႉၶဝ်ငၢႆႈၵၼ်သင် ဢၼ်ဢွၼ်ဢၼ်ဢႅၼ်ႇၶဝ် ထီႇၸုၼ်ႉၼႆႉ ဢၼ်ယႂ်ႇၼႆႉ ၼႆၼမ်ႉ မႃးသီႇငၢႆႈ တမႃႇပတႃႇ မႂ်ႇႁူဝ်သီႇၶႆႇသီႇဝႆႉ ဢေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼႆသေ မႃးမႂ်ႇ သႃႇသီႇၼႆႉသီႇ တြႃးဢၼ်ၼိုင်ႈယင်း ဢၢႆႈ ၸူဝ်ႈမိူဝ်ႈၶဵင်ႇသႅင်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း ၸဝ်ႈၵေႃးတမႁဝ်းၼႆႉ မၼ်းၸဝ်ႈပဵၼ်ၽြႃးယဝ်ႉ ၵူၺ်းၼႆႉ ၵႄႈမိူဝ်ႈယႃႇၸိၵျူဝ်း မႄႈမႃႉသေ မႃႉမူႇဢူႇသူႇ ၼႂ်းၸွင်ႈဝိတုဝၼ်ႇမႂ်ႇ။ မိူဝ်ႈမႃးၼႆႉ ၸဝ်ႈၶုၼ်ႁေႃၶမ်း ပဵၼ်ပႃႇသလႃႇမၢင်ႇၼႆႉ မၼ်းၸဝ်ႈၵူႈၵွႆးသေ ဢူႈသေၼႆႉ ဢၢႆႈၵေႃႈ ၶဵင်ႇသႅင်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း ၵူၺ်းၼႆႉ ၵႄႈမၼ်းၼႆႉ ၵၢင်လႂ် ၵႄႈၼႆႉ ၵႄႈတင်းၵူပ်ႉ ၸဝ်ႈယႃႇႁၢၼ်ႇတႃႇ ႁႃႈပႃႉၼႃႇႁဝ်း မိူင်းယႃႇၸိၵျူဝ်းမႂ်ႇ ၵွပ်ႈမိူင်းယႃႇၸိၵျူဝ်းမႂ်ႇ ဢွၵ်ႇမႃးၼႆႉသေ ၵူႈၼေႃႈ မိူင်းမႂ်ႇ တူင်ႉသွမ်ႈ တူင်ႉသွမ်ႈၵေႃႈလႆႈၵႄႈ မိူဝ်ႈလိူင်ဝၼ်းလိူင်ၼႆႉ ၸဝ်ႈပုင်ႇၼႃႉဢၼ်ၼိုင်ႈၼႆႉ မၼ်းၶၢမ်ႈၼႆငိုၼ်းၸိူင်ႉၼႆ ၵုင်းၶဵင်ႇသႅင်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼႆႉ ယႂ်ႇလူင်ယႂ်ႇလၢင်းၼေႃႈ ၼႆဝႃႈ။ ဢၼ်ၵႄႈၵုင်းၽြႃးၼၼ်ႉၶဝ်ယဝ်ႉ ၽႂ်ၵေႃႈတႄႉမၼ်းၼႆႉ တႃမၼ်းၼႆႉ မႂ်းၵေႃႈ မၼ်းႁူႉတွင်းၼႆငိုၼ်းၸိူင်ႉၼႆ ပိူၼ်ႈၶႆႈၼႆႉ တိုဝ်ႉသုင်ၵူၼ်းၼႆငိုၼ်းၼႆႉ ၸႂ်ႈၵူႈလူး မႃးၸႂ်ႈၵူႈလူးၼႆႉ ၼႆႉၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈ မၼ်းမႃးတွင်းဝႃႈ ၵုင်းၽြႃးၼၼ်ႉၼႆႉ ယႂ်ႇလူင် ၵဝ်ၶိုၼ်းၵဝ်။ တူဝ်ၶဵင်ႇသႅင်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ဢၼ်ၶဵင်ႇသႅင်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ သုင်ၼႆႉၵေႃႈ ၸူဝ်ႈမိူဝ်ႈသွၵ်ႇႁဝ်းၼႆႉ သွၵ်ႇႁဝ်း ႁဝ်းဝႃႈ သွၵ်ႇ 8 သွၵ်ႇၼမ်ႉသုင်ၼၼ်ႉၵေႃႈၼႆႉ သွၵ်ႇၸူဝ်ႈႁဝ်းမႃးၸႂ်ႉသေၼႆႉ သွၵ်ႇၵႆႉႁဝ်းတႄႉၵေႃႈ ဢၼ်တၢၼ်ႇၼႆႉ တႃႇသႃႇ သွၵ်ႇၸူဝ်ႈႁဝ်းၸဝ်ႈၼႆႉ ၸူဝ်ႈမိူဝ်ႈၼႆႉ ၵူၼ်းႁဝ်းၼႆႉ ၶႂ်ႈသုင်သုင်ယႂ်ႇယႂ်ႇၼႆႉ ၶဵင်ႇသႅင်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼႆႉ ႁဝ်း 8 သွၵ်ႇၼမ်ႉသုင်ၼႆႉ ၶၢမ်ႈၼႆႉ ၼႆငိုၼ်းၵၼ်သေ ၼႆၵေႃႈ ဢၼ်မၼ်းၼႆႉ ၵေႃႈမႃးတွင်းမႃးသေ ၼႆၵေႃႈ ၵႆႉမၼ်းပွင်ၽြႃးၼႆႉလႄႈ ၸဝ်ႈပုင်ႇၼႃႉၼႆႉ မၼ်းၶဝ်ႈတွင်းလူင်းၵွၼ်ႇၼႆႉ ၶဝ်ႈတွင်းလူင်းသေၼႆႉ ၸႂ်ႈၵႆႉ မႃးၸႂ်ႈၵႆႉ ၼႆႉ ပိူၼ်ႈဝႃႈၼႆႉလႄႈ ပွင်ၽြႃးၼႆႉ ပိူၼ်ႈဝႃႈၼႆႉ တႄႉၼႆႉ တၢင်းၼႆႉ ဢၢၼ်ႇမႆႈပေႉ ၶၢၼ်ႉမႆႈပေႉလႄႈ တႄႉမႃးၼႆႉၼမ်ၼႆႉ ၼႆၵေႃႈ ၽွင်းတၢင်းသၢင်ႈတူဝ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ တူဝ်ၶဵင်ႇသႅင်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၵေႃႈ ၶႂ်ႈလႆႈၵူႈသုင်ၼႆႉ ၶႂ်ႈလႆႈၵူႈသုင်ၼႆႉ မၼ်းလႆႈၶဝ်ႈတွင်းလူင်းသေၼႆႉ ၶဝ်ႈတႄႉလႅမ်ႈလူင်းသေၼႆႉ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼႆသေ မိူဝ်ႈလိူင်ဝၼ်းလိူင်ၵေႃႈ ၼႆၵေႃႈ ၸဝ်ႈပုင်ႇၼႃႉၼႆႉ 30 မီႇတႃႇၼၼ်ႉ မၼ်းယၢဝ်းၼႆႉ မႆႉသၢဝ်းလူင်း။ သွင်ဝၼ်းၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶဝ်ႈၸႂ်ၵႄႈ မႆႉပုၼ်ႉၼႃႇ ၶဝ်ၸႂ်ႉၼႂ်းၶႅၼ်ႇသုင်။ လႄႈ မၼ်းၵေႃႈလႆႈမႆႉ မႆႉဢဝ်ငၢႆႈ ၵေႃႈၼေႃႈ ၵဵတ်ႇမိူင်းယႃႇၸိၵျူဝ်းၼႆႉ မၼ်းသဝ်းငၢႆႈထႃႈ ၸႂ်ႉၼႂ်းမႆႉတင်းလမ်းၼႆႉ တင်းငၢႆႈ ဝၢမ်ႇသီႇသဝ်းသူႇ။ ဢၼ်ၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈၼႆႉ ၶႃႈသဝ်း မၼ်းၵေႃႈၼႆႉ ၶႃႈလႅၼ်ၼႆႉ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ တင်းၵူပ်ႉၸဝ်ႈယႁၢၼ်ႇတႃႇၼႆႉ ၶဝ်ဢွၵ်ႇမႃးၵႃႈၼႆႉၵေႃႈ တူဝ်ၶဵင်ႇသႅင်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼႆႉ ၶႃႈလႆႈႁူႉၼေႃႈ သုင်ၼႆႉ ဢဝ်မႆႉသဝ်းၼႆႉၼႃႇ မၼ်းႁဵတ်းမႆႉသဝ်းမႃးသေ မႆႉၼႆႉ တင်းမႃးသေ ၼႆႉ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၶဝ် ဢွၵ်ႇမႃးၼႆႉ ၽၢႆႇၶဝ်ၵေႃႈ မႆႉၼႆႉ ၶႂ်ႈလိူင်ႈယၢဝ်းၼႆႉၼႃႇ မႆႉသဝ်းဢၼ်မၼ်းဢဝ်သုင် သုင်ၼႆႉ တိုၵ်ႉႁူႉၶဝ်ႈ ၶဵင်ႇသႅင်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼႆႉၼေႃႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ မႆႉပူၼ်ႉသီႇၵႃႇ ၼႆႉ မၼ်းၼႆႉၵေႃႈ ငၢႆႈၵႆႉႁႄႉ လႆႈပူၼ်ႉသီႇၵႃႇၵေႃႈ ဢူဝ်ႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼႆႉ သုင်လူင်းမႃးၸႂ်ႉၵႃႈသင်ၼႆႉ တိုၵ်ႉမႆႈ မႆႉသဝ်းၼႆႉ ၶႂ်ႈႁႂ်ႈသုင်ၵေႃႈလႃႈ တိုၵ်ႉႁူႉၶဝ်ႈၼႆႉ ဢၼ်ၵိၼ်ၵေႃႈ မၼ်းၸႂ်မႃးသဵင်ႈသူးသိုၵ်းၼႆႉ ၼင်ႇမႃးႁူၵ်းၵေႃႉ ၼင်ႇၵဝ်ႇ မႆႉသဝ်းၽၼ်းမိူဝ်ႈလႃႈ ဢၼ် 30 မီႇတႃႇ 30 မီႇတႃႇယၢဝ်းၼႃႇ သွင်ဢၼ်ၵေႃႈ ၵပ်းၵၼ်ၼႃႇ။ ၵဝ်ၵေႃႈၼေႃႈ ၵဵတ်ႇမိူင်းလႃႈၸိယဝ်ႉ မႄႈထႃႈ ၼၢင်းမေႃႇၵၢင်ႇလႂ်ၵႄႈ ၶဵင်ႇသႅင်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ တင်းၵူပ်ႉ ၸဝ်ႈယႁၢၼ်ႇတႃႇ ႁႃႈပႃႈၶဝ်မႃးသေ မႃးတွင်ႈသွမ်း တွင်ႈသွမ်းသေပူၼ်ႉ မိူဝ်ႈမၼ်း မႆႉသဝ်းသွၼ်ႉၼႆႉ ၵပ်းၵၼ်ၼႆႉသေ မၼ်းထႃႈ ထႃႈၼႆႉ ၶဵင်ႇသႅင်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼႆႉ ပူၼ်ႉၵေႃႈမႃးၵႄႈ မႆႉသဝ်းဢၼ်မၼ်း ဢဝ်သဝ်းသေဝႆႉ ဝၢမ်ႇသူး ဢဝ်သဝ်းသေဝႆႉ မိူဝ်ႈၵေႃႈလႃႈ တိုၵ်ႉႁၢင်ႈၼႅင်ႈၼႆႉ လိုဝ်ႈၵေႃႈလႃႈ တႄႇဢဝ်ပၢၼ်မႃးၼႆႉ ၸိူင်ႉၼႆ တႄႇဢဝ်ပၢၼ်မႃးၼႆႉ ငၢႆႈသေၵေႃႈ တင်း 3 ဝၼ်းၵႄႈလႃႈၼႆႉ မႃးမႄႈ ၶဵင်ႇသႅင်ႇၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၶဝ် တွင်ႈၵႄႈ မႃးမႄႈ ၼင်ႈ 3 ဝၼ်းၵႄႈ မႃးမႄႈ ၶဵင်ႇသႅင်ႇၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၸဝ်ႈပုင်းၼႃးၼႆႉ မႃးထၢမ် ၸိူင်ႉၼႆ ဢူဝ်း လွၵ်ႈၵဝ် ၸဝ်ႈပုင်းၼႃးဢိူၺ်း မႂ်းၵႅင်ႈႁဵတ်းသူၼႆႉ ၸိူင်ႉၼႆ မႂ်းၵႅင်ႈႁဵတ်းသူၼႆႉ ထၢမ်မႃးၵႄႈ မႃး ၸိူင်ႉၼႆ ၶဵင်ႇသႅင်ႇၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈဢိူၺ်း ၸိူင်ႉၼႆ ပိူၼ်ႈဝႃႈၼႆႉ ၵုင်ႇၶဵင်ႇသႅင်ႇၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈမႄႈ ၶႂ်ႈလႆႈၵလူးယႂ်ႇၼႆႉ တႄႉမၼ်းၼႆႉ တႃႇမၼ်းၼႆႉ တူဝ်ၶဵင်ႇသႅင်ႇၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼေႃႈလႃႈ ပႅတ်ႈသေႃးၼမ်ၼႃႇ သီႇဝႃႇဝႃႇၼႆႉၵေႃႈ ၽႂ်ၵေႃႈလႃႈ ၶႂ်ႈလႆႈၵလူးသူင်ႇ ဢဵၵ်ႇၸႅတ်ႉလီ ၶႂ်ႈလိူင်ႇၼမ်ၼႆႉ ဝႃႈမၼ်းၼႆႉ ၼႆႉၵေႃႈလႃႈ ၵုင်ႇၶဵင်ႇသႅင်ႇၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼႆႉ ၶႂ်ႈလႆႈၵလူးသူင်ႇၼႆႉလႃႈ ၵဝ်လႃႈ ၶဝ်တွင်ႈသီႇၼမ်ၼႆႉ ဢမ်ႇမႆႈငၢႆႈသေ ၶဵင်ႇသႅင်ႇၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈဝႃႈ ဢူဝ်း လွၵ်ႈၵဝ် ၸဝ်ႈပုင်းၼႃးဢိူၺ်း ၶေႃႈၽႃႇၸိုင်ႈၸၵျႃႇဝရႃႇမႂ်ႇ ၶေႃႈၽႃႇၸိုင်ႈၸၵျႃႇဝရႃႇမႂ်ႇ မႂ်ႇသဝ်းၶႃႈလႄႈၼႆႉယင်း မႂ်ႇသၢင်ႈမႂ်ႇၽုၵ်ႈၶႃႈလႄႈၼႆႉယင်း မႂ်းဢဝ်မႃးသေ မႂ်းၵႃႈၵၼ်ၵေႃႈ တူဝ်ၵဝ်ၶဵင်ႇသႅင်ႇၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ မႂ်းတႄႇဢဝ်ပၢၼ်ၼႆဝႃႈ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၵႃႈၼႆႉ ၼႆႉၵေႃႈယဝ်ႉဝႃႈ ၼႂ်းမိူင်းၵၢင်ၼႆႉဝႃႈ လွင်ႈမိူဝ်ႈမၼ်း ၶဵင်ႇသႅင်ႇၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း ပဵၼ်ဢလွင်း ၸဝ်ႈသုမေႇထႃႇသေ လွၵ်ႇတီႇပင်ႇၵရႃႇၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈမႂ်ႇ ၼႂ်းဢၼိယတပျႃႇတိတ်ႈ ဢူဝ်း ဢဝ်ၵႃႈၼႆႉ သီႇသၢင်ႇၶေးပၢႆသႅၼ်ၵမ်ႇၽႃႇ ၵႃႈၼႆႉၵေႃႈ မႂ်းၸိုဝ်ႈၸဝ်ႈၵေႃးတမႃႉၼၼ်ႉၼႆႉ မႂ်းတေပဵၼ်ၽြႃးၼၼ်ႉ ၼႆသေ ၶဵင်ႇသႅင်ႇၽြႃးပဵၼ် ဢလွင်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈမႂ်ႇ ၶဵင်ႇသႅင်ႇၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ႁႂ်ႈပျႃႇတိတ်ႈ ဢၼိယတပျႃႇတိတ်ႈ လွၵ်ႇမိူဝ်ႈဢမႂ်ႇၼႆႉ ၵူႈၸီႉဢလွင်းၽြႃး ၸဝ်ႈၵေႃးတမႃႉႁဝ်း ထပ်ႉသၢင်ႈပႃႇရမီႇမႃး တိုၵ်ႉၼႆႉ တိုၵ်ႉဢၼ်ဢလွင်းၵေးသုတ်း ၸဝ်ႈဝေႇသၼ်ႇတရႃႇၼႆႉ ဝူင်ႈၵၢင်ဢမႂ်ႇမႂ်ႇၼႆႉ ပႃႇရမီႇၶဵင်ႇသႅင်ႇၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်းၼႃႇၶဝ် ၵေႃႈၵၢင်ႁဝ်းမႂ်ႇႁဝ်း ၽႆးၶမ်ႈတီႈႁဝ်း ၽႆးၶမ်ႈမိူဝ်ႈၽၢၼ်လီၼႃႇၶဝ် ႁဝ်းၵၢင်ႁဝ်းမႂ်ႇႁဝ်း ႁဵတ်းလႅမ်ႈၼႆႉ ၼၢဝ်ၼႃႇၶဝ်ၶႃႈလႄႈ ၼႆႉၼမ်ၼႆႉ ၼၢဝ်ၼႃႇၶဝ်မႂ်ႇႁဝ်း ၶၢၼ်ႉမႂ်ႇပဵၼ်ၸိုင် တႄႉၼႆႉၵေႃႈ ၼၢဝ်ၼႃႇၶဝ်ၼႃႇ ႁဝ်းၵႅင်ႈၵေႃႈ မႃးၸႂ်ႉၼမ် ဢၼ်ဢလွင်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း မၼ်းၸဝ်ႈ ထပ်ႉသၢင်ႈပႃႇရမီႇ တႃႇၼပႃႇရမီႇ သီႇ တႃႇၼဢုပပႃႇရမီႇ တႃႇၼပရမတ်ႉထပႃႇရမီႇ ၼႂ်းတႃႇၼပႃႇရမီႇမႂ်ႇ ႁဵတ်းသၢမ်ၽၼ်းၵေႃႈ တႃႇၼၼႆႉၵေႃႈယဝ်ႉ ၶိူင်ႈၵိၼ်ၶိူင်ႈၶူပ်း ဢွၵ်ႇၸႃႇၼႃႇၶဝ်လူႉႁႂ်ႈ ဢမ်ႇမႃးမႄးဝႃႈ တႃႇၼပႃႇရမီႇ။ တႃႇၼဢုပပႃႇရမီႇၼႆႉၵေႃႈယဝ်ႉ တူဝ်ၵႃႇယ ၵႃႇယႁၢင်ႈၽြႃးၸဝ်ႈ ၼႃႇ ႁူၺ်ႈတႃၼႃႇၶဝ်လူႉၵႃႈ ၵိတ်ႉၼီႇၼႃႇၶဝ်လူႉၵႃႈ ဢမ်ႇမႃးမႄး တႃႇၼဢုပပႃႇရမီႇ။ တႃႇၼပရမတ်ႉထပႃႇရမီႇၼႆႉၵေႃႈ ပရမတ်ႉထၼႆႉၵေႃႈ ၼႂ်းတႃႇၼမႄႈ ဢၼ်ၶႅၼ်းမႄႈၼႆႉၵေႃႈယဝ်ႉ ၶၢမ်ႇဢသၢၵ်ႈၽြႃးၸဝ်ႈသေၼႆႉ လူႉႁႂ်ႈၼႆႉ ၶၢမ်ႇဢသၢၵ်ႈၽြႃးၸဝ်ႈလူႉႁႂ်ႈ ၼႆႉႁဝ်းတြႃးတႆးႁဝ်း မၼ်းၵေႃႈယင်းသေၼႆႉ တြႃးဢွႆႇသိုဝ်ႈၼႆႉ ၼႂ်းဝၢၼ်ႈႁဝ်း သိုဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ တႂ်ႈထၢင်ႇမႄႈဢူးသေ ၽီလွၵ်ႇသေ ဢွၵ်ႇသေၶႃႈ ဢၼ်ၵိၼ်မႄႈပဵၼ်ၼႆႉ ဢလွင်းၽြႃးၼႆႉ ၵႃႈသေမၼ်းမႄႈဢူး ႁၼ်သိူဝ်ၼႆႉ ဢီးၼူသေ သိူဝ်ဢွၼ်ႇၼႃႇၶဝ်မႄႈ ဢွႆႇၸီႉၵႃႈၼႂ်းထၢင်ႇမႄႈ မၼ်းတိၼ်ဢွၵ်ႇၵေႃႈမႄႈပဵၼ် ၶႃႈဢၼ်ၵိၼ်ၵေႃႈမႄႈပဵၼ် ၼႆၼႆႉသေ ၶၢမ်ႇဢၢပ်ႇၼမ်ႉဢၢပ်ႇၼႆႉသေ ၵႃႈသေ သိူဝ်မႄႈဝႅၼ်ႇတူဝ်ႈသေ မၼ်းၸဝ်ႈလူႉဢသၢၵ်ႈႁႂ်ႈ သိူဝ်ၼႆႉ မႂ်းၵိၼ်သေ ႁႅင်းယၢင်ႇၵႃႈ တႆႈၽၼ်းမႂ်းၶဝ် ၼင်ႈၽၼ်းမႂ်းၶဝ် ၼင်ႈၵၼ်သေ တႃႇၼပရမတ်ႉထပႃႇရမီႇၼၼ်ႉၼႆႉၵေႃႈ ၶၢမ်ႇဢသၢၵ်ႈၽြႃးၸဝ်ႈလူႉ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼႆသေ ႁဝ်းတႃႇၼပႃႇရမီႇ မၼ်းၵေႃႈ တႃႇၼပႃႇရမီႇ တႃႇၼဢုပပႃႇရမီႇ တႃႇၼပရမတ်ႉထပႃႇရမီႇၼႆႉသေ ႁဝ်းႁဵတ်းသၢမ်ၽၼ်း ယၢင်ႈသၢမ်ၽၼ်းသေ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼႆသေ တႃႇၼပႃႇရမီႇ သီႇလပႃႇရမီႇ ပႃႇရမီႇ 10 ပိူင်ၼႆႉ ႁႂ်ႈပျေႇၸုမ်ႇ ႁႂ်ႈပေႃးပျေႇၸုမ်ႇၼႆႉ လွၵ်ႇမိူဝ်ႈမၼ်းၸဝ်ႈၼႆႉ ပျႃႇတိတ်ႈသေ တိုဝ်ႉၸၢတ်ႈၸဝ်ႈဝေႇသၼ်ႇတရႃႇၼႆႉ သီႇသၢင်ႇၶေးပၢႆသႅၼ်ၵမ်ႇၽႃႇၼႆႉ မၼ်းၸဝ်ႈထပ်ႉသၢင်ႈပႃႇရမီႇမႃး ၶွင်လူးမၼ်းၸဝ်ႈၼႃႇၶဝ် ၵေႃႈၽႂ်ၵေႃႈလႃႈ ဢၢၼ်းမႃးပဵၼ် ၶၢၼ်ႉမႃးပဵၼ်သေ ၽီဢလႂ်သၢင်ႇဢလႂ်ၵေႃႈ ၶႆႈလိူင်ႈၼမ်ၼၼ်ႉၼႆႉ ၶၢၼ်ႉၵေႃႈမႃးပဵၼ် ဢၢၼ်းၵေႃႈမႃးပဵၼ် ၼႆႉ ဢလွင်းၽြႃး တႃႇၼပႃႇရမီႇ ၶွင်လူးဢၼ်ငၢႆႈ ဢလွင်းၽြႃး သူးလိူင်ႇႁဵတ်းၼႃႇၶဝ် ငၢႆႈၼႂ်းမိူင်းၵၢင်ၼႆႉ ႁဝ်းၵူၼ်းၼႄႇ ၵီႈလၢႆးၵေႃႈလူး ၵီႈလၢႆးၵေႃႈတေယင်း ၶွင်လူးဢၼ်ငၢႆႈ ဢၼ်ၶဝ် ဢလွင်းၽြႃးၼႃႇၶဝ် သူးလိူင်ႇႁဵတ်းၼႃႇၶႃႈ ၶွင်လူးဢၼ်ငၢႆႈ ဢၼ်ၵိူတ်ႇ ၵူၼ်းႁဝ်းၶႆႈလိူင်ႈၼမ်ၼႆႉ ၶွင်လူးမိူင်းၶႃႈတႄႉၵၼ် ၵႃႈၼႆႉၵေႃႈယဝ်ႉဝႃႈ ၶွင်လူးဢၼ်ငၢႆႈ ဢလွင်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ သူးလိူင်ႇၼႃႇၶဝ် ၽႃႇသီႇသဵၵ်ႈၵေႃႈ သဵၵ်ႈလိူင်ႇၼႃႇၵေႃႈ ဢဝ်တၢၼ်းၼႆႉဝႃႈ ဢဝ်ပၢၼ်ၼႆႉဝႃႈ ၵူႈၵၢၼ်ဝႆႉ ၽႂ်ၵေႃႈလႃႈ ဢဝ်ၶႆႈလိူင်ႇၼႆႉၵႄႈၼၼ်ႉၼႆႉ ၽႂ်ၵေႃႈလႃႈ ဢၼ်တဝႃႈမႅင်း ၶႆႈလိူင်ႇပူၼ်ႉၼမ်ဝႃႈ ၵဝ်ထပ်ႉသၢင်ႈပႃႇရမီႇမႃးၼႆႉ ၸဝ်ႈပုင်းၼႃးဢိူၺ်း တိုဝ်ႉဢၼ်မႂ်းလႃႈ မႃးၼႆႉလႃႈ ဢဝ်မႂ်ႇသဝ်းတႄႉၼႆႉ ၸႂ်ႈ ဢဝ်ပၢၼ်ၼႆႉ ၼႆႉသေ ၶဵင်ႇသႅင်ႇၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း မၼ်းမႄႈ တြႃးႁူဝ်ႉ သီႇၶႆႈသီႇႁႂ်ႇၵႃႈသတ်း ငႄႈမႃးမႂ်ႇ တြႃးႁူဝ်ႉ သီႇၶႆႈသီႇႁႂ်ႇၵႄႈ မႃးမႂ်ႇ ၶၢမ်ႇၵႃႇထႃႇဢၼ်ၼိုင်ႈ ၶဵင်ႇသႅင်ႇၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်းဝႃႈ တေႇတႃႇတိသေႇ ပူႇၸယတေႃး တေႇတႃႇတိသေႇ ပူႇၸယတေႃး ၼိပ်ႉပုတေႇ ဢၵုတေႃးၽယေႇ ၼ သၵ်ႉၵႃႇ ပုၺ်ႇၺင်ႇ သင်ႇၶႃႇတုင်ႇ ဢိမေတ်ႉတမပိ ၵေႇၼၸိ။ ဢူဝ်း ၶဵင်ႇသႅင်ႇၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼႃႇၶဝ်ၵေႃႈ ပႃႇရမီႇ 10 ပိူင်ပီႈၸုင်ႇ သီႇပဵၼ်ၽြႃးၵႃႈ မျၢတ်ႈလူင်းသၼႄႇ ၼႂ်းႁဝ်းမိူင်းၵၢင် မိူင်းၽီ မိူင်းသၢင် 31 ၽုမ်ႇမႆႈၵႄႈႁဝ်းလႃႈ ဢၼ်ၶႅၼ်းမျၢတ်ႈသၼႄႇ ဢၼ်ၶႅၼ်းမျၢတ်ႈ ၵိလေႇသႃႇ 1500 ၼႆႉၵေႃႈ မုတ်ႉၵႃႈ ၸိူမ်ႇၵႃႈ ႁၢႆႉၵႃႈ ၼႃႇ ၵူဝ်ဢမႂ်ႇမႂ်ႇ ၼႃႇသၼႄႇ ၵူဝ်ဢမႂ်ႇမႂ်ႇ ၵူၼ်းဢမႂ်ႇမႂ်ႇ ၼႂ်းမိူင်းၵၢင်မႆႈႁဝ်း ၶႅၼ်းမျၢတ်ႈၼႃႇသီႇ ၵူဝ်ဢမႂ်ႇမႂ်ႇ ၵူၼ်းဢမႂ်ႇမႂ်ႇ ႁဝ်းမတ်ႉသူႇ ယမ်သူႇ ပၢႆႈသူႇ ၼႆၵေႃႈ ဢၼ်ၶႅၼ်းမျၢတ်ႈဢမႂ်ႇၼႆႉ ၼႆႉႁဝ်းၽြႃးၼႃႇသီႇ ၼႆႉႁဝ်းၼႆႉ လူႉႁူၼ်ႁၢင်ႈသၢင်ႇထူႇသၼႄႇ ၽႂ်ၵႆၵူဝ်လႄႈၵႆ ၵူၼ်းဢလႂ်ၵႆဝႃႈ ၼႂ်းဢမႂ်ႇမႂ်ႇ ဢၼ်ၶႅၼ်းမျၢတ်ႈမႂ်ႇ ၵူဝ်ဢၼ်ၶႅၼ်းမျၢတ်ႈမႂ်ႇ ၵူဝ်ဢၼ်ၶႅၼ်းမျၢတ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းၸဝ်ႈၽြႃးမႃးသၼႄႇဝႃႈ ဢၼ်ၶႅၼ်းမျၢတ်ႈမႂ်ႇမႂ်ႇဝႃႈၼႃႇ မိူင်းၵၢင်မႆႈ ၵိရိသႃႇၵေႃႈ မုတ်ႉၵႃႈ ထပ်ႉသၢင်ႈပႃႇရမီႇၼႆႉ ၶဝ်ၵေႃႈလႃႈ ၵုမ်ႇၵုမ်ႇတဵမ်တဵမ် ဢဝ်ဢၼ်ႁၢင်ႈၼၼ်ႉၼႆႉ မႅင်ႇသီႇမၼ်းၸဝ်ႈ ထပ်ႉသၢင်ႈပႃႇရမီႇၵႃႈ။ ၵူဝ်ဢမႂ်ႇမႂ်ႇ ၵူၼ်းဢမႂ်ႇမႂ်ႇ ၼႆႉသၼႄႇ ႁဝ်းပူႇၸႃႇ ၶွပ်ႈဝႆႈ လူႇတၢင်းဝၢင်းတၢၼ်းၵိၼ် ဢၵျူဝ်းဢမႂ်ႇၼႆႉဝႃႈ ၸဝ်ႈၶုၼ်သၢင်ႇဢလႂ်ၵေႃႈၼႆႉ ၶႂ်ႈလိူင်ႇၼမ်ႉ ဢၵျူဝ်းဢမႂ်ႇၼႆႉ ယႂ်ႇၼႆႉ ဢမႂ်ႇၵေႃႈ တႄႇႁႂ်ႈမၼ်းပဵၼ်ဝႃႈ ဢၵျူဝ်းမၼ်းၼႆႉ ၶႂ်ႈလိူင်ႇၼမ်ႉ ဢၵျူဝ်းမၼ်း ဢၵျူဝ်းဢၼ်ၼၼ်ႉၼႆႉ ၶႂ်ႈလိူင်ႇၼမ်ႉၼႆႉၼႆႉ ၶႂ်ႈလိူင်ႇၼမ်ႉၼႆႉၼႆႉသီႇ ၸဝ်ႈၶုၼ်ၽီၶုၼ်သၢင်ႇဢလႂ်ၵေႃႈ တႄႇႁႂ်ႈၼႆႉၼႆႉသီႇ ဢၼ်သီႇၸဝ်ႈပုင်ႇၼႃႇၼႆႉမႂ်ႇ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁေႃး ႁူႉႁႂ်ႈၶႂ်ႈႁႂ်ႈၵေႃႈသၼ်ႇၼႃႇ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼႆသေ ဢမ်ႇမႃးမႆႈၸဝ်ႈပုင်ႇၼႃႇၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းၸဝ်ႈၵႃႈလၢင်ႉမႆႈၵႄႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈမႆႈ ယုမ်ႇယုမ်ႇယမ်ယမ်သေ သရၼၵုင်ႇၼႆသေ ဝႃႈၼႆႉ ပုတ်ႉထင်ႇ သရၼင်ႇ ၵိတ်ႉၸႃႇမိ၊ ၵဝ်ၶႃႈၽြႃးမႆႈၵေႃႈ ယွၼ်းမၢတ်ႈယမ်မႃးတႃႉၶႃႈယဝ်ႉ၊ တြႃးမႆႈၵေႃႈ ထမ်ႇမင်ႇ သရၼင်ႇ ၵိတ်ႉၸႃႇမိ၊ တြႃးမႆႈၵေႃႈ မၢတ်ႈယမ်မႃးယဝ်ႉ၊ သင်ႇၶင်ႇ သရၼင်ႇ ၵိတ်ႉၸႃႇမိ၊ ၸဝ်ႈသၢင်ႇၶႃႇမႆႈၵေႃႈ မၢတ်ႈယမ်မႃးယဝ်ႉ ၼႆသေ မၼ်းၸဝ်ႈၵေႃႈ ပဵၼ်ၵူၼ်းသူႇတေႃႇသူႇမျၢတ်ႈၼႆႉ ၵူၼ်းဢၼ် ယုမ်ႇယမ်ၸွမ်းထမ်း ၽြႃး တြႃး သင်ႇၶႃႇ ၵႃႈသင်။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼႆသေၼႆႉ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈၼႆႉ ပုတ်ႉထၵႃႇတူႇၼႆႉ ယွၼ်းသူး ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ သူးၵီႈၼႆႉသေၼႆႉ ႁဝ်းဝႃႈၼႆႉ သူးၵီႈၼႆႉ ၵီႈသူးယႂ်ႇသေၼႆႉ ယွၼ်းသူးၼႆႉ ဢေႇၵသႃႇဝၵ ယွၼ်းသူးၶုၼ်ၶႃႈၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ႁဝ်းပေႃးပႃႇရမီႇ ၵုမ်ႇတဵမ်ၼႆႉ ၶုၼ်ၶႃႈၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းၵေႃႈ ၵမ်ႇၽႃႇလႃႈလိူင်ႇ ဝႃႈထပ်ႉသၢင်ႈပႃႇရမီႇသေၼႆႉ ၵမ်ႇၽႃႇလႃႈလိူင်ႇ ဝႃႈထပ်ႉသၢင်ႈပႃႇရမီႇ ပိူဝ်ႈၵၼ်သင် ၶုၼ်ၶႃႈၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼႆႉ သူးတွင်းၼႆႉသေ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼႆသေ ၼင်ႇၵႆၵႃႇထႃႇဢၼ်ၵႆဝႃႈၼႆႉ ၼင်ႇၵၼ်သေ ၽႂ်လိူင်ႇ ယွၼ်းသူးၵီႈ ယွၼ်းသူးၽြႃး ယွၼ်းသူးပိတ်ႉၸေႇၵပုတ်ႉထ ယွၼ်းသူးဢေႇၵသႃႇဝၵ မႁႃႇသႃႇဝၵ ၼႆႉၵေႃႈ မိူဝ်ႈၶဝ်ၵႃႈၼႆႉၵေႃႈယဝ်ႉ ႁိူၼ်းပႃႈၸဝ်ႈ ယေးပႃႈၸဝ်ႈ မႄႈလွၵ်ႇပႃႈၸဝ်ႈ ဢွၵ်ႇၸႃႇၶွင်လဵင်ႉပႃႈၸဝ်ႈမႂ်ႇ ၸွမ်းၼႆႉၵေႃႈ ဢၼ်သၼႆႉမႅင်းသေ ဢၼ်သၼႆႉမႅင်းသေ မိူဝ်ႈၶဝ်ၵႃႈၼႆႉၵေႃႈယဝ်ႉ သူးယႂ်ႇၼႆႉ ပေႃးၵႃႈၼႆႉၵေႃႈယဝ်ႉ ၽႂ်ၼႃႇၼၼ်ႉၵေႃႈၼႆႉ သူးဢွၼ်ႇၼႆႉ ၶဝ်ဝႃႈ ထီႇၸုၼ်ႉၶဝ်ၼမ်ႉ ဝႃႈလူႇၵေႃႈ ဝႃႈတၢင်းၵေႃႈ ဝႃႈႁႂ်ႈၵေႃႈ ဝႃႈပၼ်ၵေႃႈ မိူဝ်ႈဢမႂ်ႇၵၼ်သင်ၼမ်ႉမၼ်း ၸဝ်ႈပိင်ႇၺႃႇသီႇၼႆႉၶဝ် လွင်ႈဢမႂ်ႇၼႆႉ တွင်ႈသီႇ လွင်ႈၽြႃးၼႆႉၶဝ် လွင်ႈဢမႂ်ႇၶဝ်ၼႆႉ တွင်ႈသီႇ ၶဝ်ၸဝ်ႈ ၽူႈသႅင်ႇၽူႈၶၼ်ၶဝ်ၸဝ်ႈၼႆႉၶဝ် ထီႇၸုၼ်ႉၶဝ်သီႇ ၶဝ်ၸဝ်ႈ ဢၼ်ၶႅၼ်းယႂ်ႇ ဢၼ်ၶႅၼ်းဢမ်ႇ သူးသမ်ႇမႃႇသမ်ႇပေႃးထိ သူးၽြႃးၼႆႉၼႆၵႃႈ သူးပိတ်ႉၸေႇၵပေႃးထိၼၼ်ႉၶဝ် ဢေႇၵသႃႇဝၵ မႁႃႇသႃႇဝၵၼႆႉ သူးဢမႂ်ႇၶဝ်ၼႆႉ ႁၢင်ႈၽႂ်ႁၢင်ႈမၼ်းၵႃႈသီႇၼႆၵႃႈၼႆႉ။ မၼ်းၼႆႉ လိူင်ႈသီႇၵႃႈၵေႃႈ ၼႂ်းပုတ်ႉထၵႃႇတူႇ ၸဝ်ႈဢႃႇလုတ်ႉတၵႃႇ ၶၼ်ႇၸႃႇပုတ်ႉထၵႃႇ မိတ်ႉတၵႃႇ ၵႃႈပႃႈတဝ်ႈၸဝ်ႈမႃးႁဝ်း ႁဝ်းမႃးၵႆႉဝႃႈၼၼ်ႉၶႃႈသီႇ။ ႁဝ်းတႃႇၼင်ႇ သၵ်ႉၵတႃႇ သေႃးပၼႃႇၼႆႉ ဝႃႈၼၼ်ႉၶႃႈသီႇ။ ႁဝ်းလူႇတၢင်းဝၢၼ်ႇတၢင်း ထပ်ႉသၢင်ႈပႃႇရမီႇ လူႇတၢင်းဝၢၼ်ႇတၢင်းၼၼ်ႉၼႃႇ ၵႆႉႁူႉၵႆႉလႆႈ မိူင်းၽီၼၼ်ႉၵၼ်ၵေႃႈၸႂ်ႈ ၽွမ်ႉဝႆႉ ဢွၵ်ႇၸႃႇႁၢင်ႈၵိၼ် တေသွၼ်ပၼ်ၼီႈ ႁၢင်ႈၸႃႇသင်ႇသႃႇရႃႇ မႂ်ႇၵေႃႈၸႂ်ႈ ႁဝ်းပေႃးႁဝ်းၶူၼ်ႉတၢင်းႁဝ်းၼႆႉ ၼၵ်းႁဝ်းပေႃးၶူၼ်ႉတၢင်းၼၼ်ႉႁဝ်းၼႆႉ ႁဝ်းပေႃးထိင်းတၢင်းၼီႈၼႆႉ ဢမႂ်ႇၵေႃႈၸႂ်ႈ ၵႃႈလင်ၵႃႈလင်မႂ်ႇၵေႃႈ ႁဝ်းပေႃးတႃႇမုၵ်ႉတီႈ ႁဝ်းပေႃးလႃႈ ႁဝ်းပေႃးထိုင်မိူဝ်ႈႁဝ်းၽၢတ်ႇၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ သင်ႇသႃႇရဝတ်ႉတုၵ်ႉၶမႂ်ႇ ႁဝ်းပေႃးပူၼ်ႉ ႁဝ်းပေႃးလွတ်ႈၵေႃႈ ဢမႂ်ႇၵေႃႈၸႂ်ႈၼၼ်ႉ ၼႆသေ ငၢႆႈသေ လဵၵ်ႉၼေႃႈ မႂ်ႇႁူႉသေ ၶႆႈသေဝႆႉ မႂ်ႇမၼ်းၼႆသေ မၼ်းၼႆ လိူင်ႈသေၵႃႈၵေႃႈၼႆႉ ဢၼ်ၼင်ႇသူႇ ဢၼ်လႃႈ ပုတ်ႉထၵႃႇတူႇ သူးယွၼ်းသူးတွင်းၵေႃႈၼႃႇ ႁႂ်ႈၼႆႉပေႃး ပီႈပီႈၸုင်ၸုင် ၶၼ်ႇသမ်ႇ ပုတ်ႉထၵႃႇ မိတ်ႉတၵႃႇ ၵႃႈပႃႈတဝ်ႈၸဝ်ႈပမႃႇၼႃႇ ႁဝ်းၵေႃႈ ႁဝ်းလႃႈ မုၼ်ၽြႃးၼၼ်ႉၼႆႉ ယႂ်ႇလူင် ငၢႆႈၼႆသေ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼႆသေ ဢၼ်ၼင်ႇသူႇၸဝ်ႈ ဢီႈဢၢၼ်းတိၵ်းတၢင်း သူးတွင်းလၢင်းၼႃႇ သူးတူင်ႇသူးဢွၼ်ႇ သူးပၢၼ်ၵၢင်ၽၼ်းလႂ်သေၵေႃႈ ဢၼ်ၼင်ႇၽႂ်မၼ်း ၼိူဝ်ၸႂ်ၵၢင်ၶူဝ်မႃး ဢီႈဢၢၼ်းတိၵ်းတၢင်း သူးတွင်းလၢင်းၼႃႇ ႁဝ်းၼႆႉ ပၢင်ပီႈပီႈၸုင်ၸုင်ၵႃႈတႃႉ ၼႆသေတြႃးၼႆႉ တေၶႆႈလိူဝ်မႃး ဢဝ်သုတ်းဝႆႉႁႂ်ႈၵေႃႈ။ ဢၽိဝႃႇတၼႃႇ သီႇရိတႃႇၼိ သႃႇဝတႃႇပၸႃႇယိၼေႃး ၸတ်ႉတႃႇရေႃး ထမ်ႇမႃႇ ဝတ်ႉထၼ်ႇတိ ဢႃႇယု ဝၼ်ႇၼေႃး သုၶင် ပလင်ႇ။